सब ते एक बात पूछना चाहूंगी, जब आपके घर में कड्डी बने है तो आप उसमें या चीज डाला करो? के यो जहर है? ये देखो, ये है मूली और उसके ऊपर का जो वो हुआ है ना, पत्ते, वो है। और ये मम्मी कड्डी में डालेंगी। मैंने कहा, मम्मी, कड्डी में मूली और उसके पत्ते कौण गेरा करे है? तो मन्ने नू कह रही है, मैं बताना नहीं चाहती के कह रही है। राम राम जी सारा ने। इब बज रहे हैं 5:30 और मैं इब 5 बजे ट्यूशन पे ते आई हूँ। स्कूल में ते आई थी 3:30 बजे। इब म्हारी थोड़ी लेट होगी टाइमिंग, तो मैं 3:30 बजे स्कूल में ते आई और 3:30 बजे सिर्फ मैंने कपड़े वगैरह चेंज करके मैं सीधा ट्यूशन पे गई। ट्यूशन पे ते फिर मैं 5 बजे आई हूँ और इब 5:30 हो रहे हैं और इब मन्ने व्लॉग बनाना शुरू करा है। मैंने कुछ खाया भी नहीं है, स्कूल में ते आके कुछ भी नहीं खाया मन्ने। इब रसोई में जाऊँ हूँ, मम्मी कड्डी बनावेगी और मैं देखूँ कुछ खाण का है तो खा लेती हूँ। पहले इतनी मोटी और हो जाऊंगी कुछ ना खाऊंगी तो। कुछ खाने को है क्या मम्मा? सेब खा ले। एप्पल खा लेती हूँ मैं। इब रोटी खाणी है तो कुछ लाइट खाना चाहिए, तो मैं एप्पल खा लेती हूँ, वॉश करती हूँ और एप्पल खा लेती हूँ। यो कड्डी का मटेरियल तैयार है और बाहर लेके जाऊँ मैं, मम्मी चूल्हे पे बनाऊंगी कड्डी। मैं बनाऊंगी कड्डी, चालो। मेरे हाथों का जादू देखना। पसंद आवे सबने मेरे हाथ का सब कुछ। ये मम्मी हाड़े आग जला के गई थी। सब ने कड्डी बहुत पसंद है घर में, निधि ने भी पसंद है, मन्ने भी। और मन्ने कड्डी चावलां गेला पसंद है, तो हम चावल भी बनावांगे साथ में। ठंड लग रही है। जुकाम हो रहा है बेशक, पर चावल खाणे हैं। हाँ, चावल। सर्दी में और वो भी रात में चावल खाने हैं। खाने हैं तो खाने हैं। ठंड है, कड्डी रोटी बना दूंगी कड्डी गेला। बाकी चावल बना दूं, फिर निशांत भी कभी हल्की भी ठंड महसूस होवे, दोनुआं के ठंड सी। कुछ ना होता, राइस इतनी ठंडी ना होती, नॉर्मल खा लेनी चाहिए। अब देखो निधि तड़का लगावेगी। मैं बना रही हूँ कढ़ी, जिस जिसने खानी हमारे घर आ सके। मेरे हाथ की कढ़ी जिस जिसने खानी आ जाओ। जैसे कि आप सब ने पता है, अब सर्दियाँ शुरू होगी। सर्दियाँ में दिन छोटे छोटे, इतने छोटे होण लाग गे, बहुत फर्क होग्या दिना में। और सारा दिन काम काम में दिन किस टाइम चला जाए, बेरा नी चलता। और बच्चे ट्यूशन पे चले जाए, पहले स्कूल में चले जाए। अब ये भूख लाग री थी, नू कह री मैं खाणा खाऊंगी। मखा इबे रोटियां का टाइम नी है, थोड़ी देर में खा लिए अर इब सेब खा ले। तो इब ये नू कह री, मम्मी मैं बनाऊंगी आज कड्डी, मैं थोड़ा रेस्ट भी कर लूंगी बैठ के और मेरा दिमाग भी फ्रेश हो जाएगा थोड़ा काम करके, और फिर मैं पढ़ाई कर लूंगी। और ये मेरा तेल गर्म हो गया है, मैं जीरा डाल देती हूँ। इसने पूछिए तो जीरा कौण डाल्या करे कड्डी में? सबसे पहले क्या डाल्या जा है, बता। मेथी। मेथी। इब मम्मी ने बता दिया, वरना मैं सीधा जीरा ही गेरती। कुछ शूट करने का फायदा हो गया मम्मी। हाँ। इतनी बहुत है। ये दूँ? हाँ। आखिरकार मैंने कड्डी में मूली डाल ही दी। ये मैं नू तो कह नहीं सकती मम्मी ने डाल दी, डाली तो मन्ने है। मेरी मम्मी ने सिंगिंग का थोड़ा शौक है और जब भी काम करे, अकेली हो घर पे, तो मम्मी कुछ ना कुछ गुनगुनाए जावे हैं। तो मैं सोचूं इतना मेरा छोंक रेडी हो, इतना मम्मी आप ने गाना सुना दे। सुना दो मम्मी, कोई सा याद हो तो आपके। पुराना सुना दो। हाँ, पुराना सुना दो। मन्ने पुराने गाने बहुत पसंद है, तकरीबन सारे पुराने गाने पसंद है। एक गाना गुनगुनाए जाया करूँ मैं, मैं सुनाऊँ थोड़ा सा। आवाज़ तो मेरी ठीक है ठाक है, घणी बढ़िया को ना। हाँ, बस बढ़िया आवाज़ है। सुना देना। तेरे चेहरे में तेरे चेहरे में वो जादू है, बिन डोर खिंचा जाता हूँ। जाना होता है और कहीं तेरी ओर चला मम्मी ने बढ़िया गाना गा दिया, मन्ने तो बहुत बढ़िया लाग्या। और मम्मी वो कही जा, मेरी आवाज सही ना है, बढ़िया ना है, मन्ने तो बहुत बढ़िया लाग्या। हाँ, थोड़ा आज तैयारी की भी कमी थी गाने में, मैं और बढ़िया भी गा सकूं थी उसने। ये देखो, गाना गाते गाते अंधेरा भी हो गया और निधि ने कड्डी त्यार कर दी है। गाना सुनते सुनते, मम्मी की मधुर आवाज सुनते सुनते मैंने कड्डी त्यार कर दी। और पता भी नी चाल्या किस टाइम त्यार होगी। ना, आपने ना पता चला, मन्ने तो पता है। तन्ने बनाई है जाती है ना। हाँ। ठीक है, बाकी शकल तो बहुत सुथरी लाग री है बेबे। हाथ किसके लगे हैं? निधि ने कड्डी तो त्यार कर दी है, मैं आटा लगा के रोटी बनाऊंगी और निधि कह री है चावल बनाण की। बाकी मैं चावल नहीं बनाऊंगी, इनके दोनों के ठंड लाग री है, दोनों बाहण भाइयां के। ये चावल के बहुत ज़्यादा शौकीन है। बाकी ठंड ठंड में ही थोड़े कम चावल बनाने पड़ेंगे, ठंड होगी शुरुआत की। और ये आती जाती तो सब नै सेध्या करे। हाँ। 7 बज गए हैं और मैंने खाना खा लिया और मम्मी ने रोटी भी बना दी। और निशांत एक्सरसाइज करन लग रहा है। कई देर होगी इसने एक्सरसाइज करते करते, पहले स्टेडियम में जा रहा था। पापा होका भरन लाग रहे हैं। हेलो गाइज, राम राम सारा ने। आज पापा होका भरना सिखाएंगे। भाई, हरियाणा में सब ने बेरा है, होका कुकर भरया जाया करे। बाकी मैं खेत में ते आया हूँ सारा दिन काम करके, तो एक होका कोशिश है मेरी पी लूँ। अर नहीं देना, कति गलत कर दिया ये। तो मैं इस व्लॉग ने यहीं एंड करूँ हूँ और लाइक कर दो वीडियो ने, चैनल सब्सक्राइब कर दो, शेयर कर दो और कमेंट करके जरूर बताइयो व्लॉग किसा लाग्या। मेरा नाम जरूर लिखियो कमेंट में। तेरा क्यों लिखेंगे? लास्ट में, एंडिंग में तू व्लॉग में आया है, तेरा नाम क्यों लिखेंगे कमेंट में? मेरा नाम लिखियो लास्ट में, सारे मेरा नाम लिखियो। मतलब कुछ भी, कुछ भी। टाटा बाय बाय और उसका नाम मत लिखना।